Sumak pacha chishi, sumak pacha Inti Tayta achikyachishpa yallikupan. Ari, kunanka kay Cotacachi kitipi kanakupanchik. Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi sakiripan. Runa llaktakunapak kawsay. Ari, Tunipampa llaktamanta tantanakushka warmikuna kay shina tushuykunata paktachipan. Mujeres de la comunidad de Tunibamba, así se festeja al final de la fiesta del Inti Raymi. Mujeres de la comunidad de Tunibamba, por Día de las Mujeres, así han tomado aquí en la ciudad de Cotacachi. Mashi Carlos Guaninango gaitawan, Nina Pacarina Pérez shinallata gaitawan, shinami sumak tushuykunata paktachichipan. Los flauteros, ¿quiénes son? Carlos Manuel Guaninango, Nina Pacarina Pérez Minacho. Así nos hace bailar a las mujeres, por Día de las Mujeres. Hatun puncha. ¡Vámonos más, vámonos más, vámonos más! Kati, kati, kati. Hari, hari. Ay, ay, ay. Pasa, pasa, pasa. Chakita choray, chakita choray, chakita choray. Ajá, ajá. Warmikunapash. Hari, hari. Kaykusatami. Hari, hari. Ajá, ajá. Warmikunapash. Kaykusatami. Hari, hari. Ajá, ajá. Chakita choray, chakita choray, chakita choray, chakita choray, chakita choray. Ajá, ajá. Ay, ay, ay. Ajá, ajá. Imata vaya. Llakta solo, llakta solo, llakta solo, carajo. Ajá, ajá. Shinapacha kay Tunipampa llaktamanta warmikuna kay Inti Raymi puchukaripi kay shina paktarishpa kapan. Esta fue la participación de las mujeres de la comunidad de Tunibamba. Shunkumanta yupaychapanchik, ñukanchikwan paktalla kapashkamanta. Tukuykunallata allikuman allikuman yallishpa kanakupankichik, shukta punchawkama. Kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango. Ari, Runa llaktakunapak kawsay pachapi yanapak. Amigos, amigas, que pasen muy bien. Nos despedimos. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Hasta otro día.